Au si da ngawa kaina kalea ke, kombi mpoi gas na ni. Ricu Klose ngonco asa ke, nggori ngaha re. Ngeri la ake ke. Cara roci rembe nggomi kone ka'a rongko. Hura-hara nggomi Tofi cina e. Ti ringam haba mbere ele Ragi ka Tofi. Na'e mbere ele Ragi ke Tofi, kone di liwak dambe to'i ma ini mba'a ku si na'e na. Na'e mbere ele Ragi ke Tofi, kone di tau kai oto rawi ku si. Nais tinggal mura lalo, pahupra caru mami dana hina ba oi mbere re. Ndede ro, mori nganau haba Klose cina e. Au wear re. Pemerenta rau ke wara sada tupa na eda nahu ni. Nahu setuju Klose ede. Ndake ku. Ne'e ba nahu ke pemerenta harus ndawi perda ma tegas ru'u ba doro ke pai da mbere ncau na. Ndede romo nuntus ne'e ba ndai ma ndiha ake ni. Wati si ndede nde, lao tio sekali-sekali doro ka ni ma bade kura perkembangan, aina rai sai mpoa kani oto, sana lalo ede ngaran de. Ncihi nggahi nggomi Klose, sawati da wara ma ndadi ke au mena ku rawi ni sia doho ke ni. Wa'ura wara ma ndadi ku ampo na londo gihi gohi, ti bae dou ditangkap na. Edek supun pemerenta ndai ke ni. Ma na'e poda supun ede, na ntau nifi. Pala ti ntaun kane'e, nifi si kone di kaji kai buntu ku, di te'a ka bos Raju. Ncihi elim re ni, ncihi labo poda na, maklum pemerenta ndai ni, na'e nifi ake mai mena ku, nifi na au ncau kombi. Na ne'e tu'u ede ku, na ne'e tu'u ake ku, pokoknya ore nifin de, pai di loa na ne'e kone tu'u ncai ma lao ese langi si, pabua ra na'e nifi dou doho re. Pala tiwara au kane'e na. Oi ncaun pala. Oi ncau romo na, pai wara isi ti lao ndede na ni. Paina loa pemerenta ndai ke ni, na ntau si fiki ni. Be kombi pemerenta pusat ese rasa re, kau pu londo si camat, kepala desa, ka masyarakat re. Ngoa pu oru ura semporo wali re, ncihi ra kanggihi jago. Ngoho loa ngoho, pala aina ngoho kampoi. Ma ngguda si sapingga aina ngoho satare. Pede cumpu kaina re, tiwara di ntangga kai ba oi ura, tiwara di ma hinti oi ura. De iyo ni, ma ngguda rau ke harus iu weki si. Wa'u si mai mbere ke ando hina na sia doho ma ngguda mpoa, dou ma kalai rau ke hina na. Poda li ede ni, bune ku da poda kaina, labo wara-wara ma ndadi. Pemerenta romo ke sekali-sekali harus londo si di dana ra rasa ke na bade kura au susah darura masyarakat ake di raho wa'u ku ampo na londo. Ede romo ndai doho nde ti si kabe wati mau na. Kone na londo rau e, ore pu janji na janji, tidu wa'u di tau kai karu.